Iŋi ŋerṯo ŋwal ŋubwiđu, nǝmǝra ento. Aba. Aba. Bappa. Bappa. Nanna. Nanna. Ala. Ala. Asa. Asa. Asa, ŋen ŋanṯa adamo al asha, ŋen ŋar na tenda abagria. Kalam giɽǝɽe ke nata al asha 5 masalan. Wala. Wala. Nara. Nara. Arra. Arra. Arra, ŋen ŋanṯa arra igi gultur, ekan sultur walan rau, iwa cintǝta arra. Orn com arra ŋen ŋanṯa ta asijin isi nda eđa giđu ŋen manana ŋen cinu arra. Đara. Đara. Đaba. Đaba. Đappa. Đappa. Nala. Nala. Ababa. Ababa. Naba. Naba. Wađana. Wađana. Wađana, ŋañeŋi. Ŋañeŋeti ŋenǝŋ nain, ñiđi na ŋa ripono, na ñiđi na ŋawete narra, ŋafeta narra ŋamanano. Gwaña. Gwaña. Gwala. Gwala. Ŋwasa. Ŋwasa. Ŋwasa, nda gerṯo oralo gǝɽǝwa gonto walla lǝɽǝjan liṯelatiṯo wasa altǝṯa ŋwasa. Đagiria ŋuɽwata ŋǝŋǝra taltal. Nǝmǝra ento: Appa atala lalǝŋnu bappa ga. Gǝɽǝjan: Nanna gatoɽata alarram. Gǝɽǝjin: Adam gerṯo asano mǝnau. Marndon: Đappa gama wala gasa aređa. Đenǝŋ: Asa gama gabara đara đaređa. Đen gunto: Ŋallala gwala ababa yebco đaba. Đen gǝɽǝjan: Wađana gwaña arranna nutu. Đen gǝɽǝjin: Ananna naba namama ñawa. Ŋen ŋape alarti.